Iha dia 6 de março 2025, Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia, Señór Longuinhos Monteiro, ne'ebé hala'o semináriu ho funsionáriu sira iha Hotel Bintang Lima Oe-Upu, kona-ba fronteira rai Naktuka ne'ebé durante sai polémika iha públiku. Relasiona ho kestaun delimitasaun fronteira Naktuka ne'ebé sai polémika ba públiku. Tanba ne'e Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia, ou SNI, Señór Longuinhos Monteiro, koopera ho Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, realiza sensibilizasaun kona-ba prosesu delimitasaun fronteira Naktuka atu enkoraja ema hotu fó konfiansa ba ekipa negosiadór fronteira marítima no terrestre, hodi bele solusiona disputa fronteira Naktuka. Disputas ne'ebé maka liga ho rai. Kestaun rai akontese iha mundu tomak. Tantu iha agora, iha rai laran, depois temos o problema rai barak entre sidadaun ho sidadaun, entre sidadaun ho governu lokál, ou vice-versa, i iha mós disputa ida entre Estadu ho Estadu. Ne'e ita tenke entende lai. Problema rai entre komunidade ho komunidade, entidade jurídika atu reprezenta, diskute asuntu ne'e, tenke ser primeiru rai-na'in ho ema ne'ebé maka tama iha disputa. Se karik problema disputa ne'e entre rai-na'in ho governu ou Estadu nia autoridade, portantu, entre na'in rua, ida sidadaun ho ida parte governu, maka buka solusaun atu rezolve esse problema. Terseiru, kuandu liga ona ho fronteira Estadu rua, la iha entidade ida maka bele hodi atu rezolve problema. Entidade jurídika, Estadu ho Estadu. Ne'e konseitu lai para ita entende. Para depois, se ema hamriik iha Naktuka atu hakilar tun sa'e, tenke hatene, nia iha personalidade jurídika ou lae. Ne'e konseitu direitu hanesan ne'e. Katak ita bá hakilar, ita bá ko'alia, ita bá iha, ita tenke hatene personalidade jurídika iha ka lae. Ita-nia iha hak, kewenangan, badan hukum atu ko'alia ka lae. Agora, iha konseitu ba kestaun sira mai. Malu, avansa, diretór. Iha rezolusaun ba problema sira rai. Tantu entre komunidade ho komunidade, komunidade ho governu, Estadu ho Estadu, iha ninia presupostu sira rua tolu, normalmente. Disputa mosu, bele mosu, maibé ninia rezolusaun atu rezolve harus. Primeiru, uza mediasaun. Mediasaun entre parte rua ne'ebé mak tama iha problema. Rai nian. Fetosan ho umane, ou viziñu ho viziñu. Diskute malu, diskute malu, lia la to'o, bolu sé, bolu autoridade. Seksaun ho aldeia, intervein. Ne'e ita xama mediasaun, konsiliasaun. La to'o, la rezolve, la iha solusaun, lori ba ne'ebé? Tribunál. Ne'e iha parte hotu-hotu hanesan ne'e. Nune'e mós, kuandu ita iha problema entre povu ho Estadu, ou sidadaun ho Estadu, ba iha parte lain. Konsiliasaun la la'o, mediasaun la iha, ikus lori ba tribunál mak deside. Agora ita fila ba, ida agora Naktuka ho Indonézia ho Timor agora durante. Ne'e mós hanesan. Akontesimentu ne'e, bolu, ninia aktu jurídiku ne'e, bolu dehan akordu, tratadu, ou konvensaun. Ne'e kona-ba, ida ne'ebé akontese, agora ita ko'alia, ha'u la ko'alia kona-ba problema entre sidadaun ho sidadaun, sidadaun ho governu. Agora ha'u tama iha kontestu Estadu ho Estadu. Ne'e termus ita-nian uza akordu. Hanesan ohin dehan ita disputa rai entre sidadaun ho sidadaun, ita ba tribunál kan ita lori saida? Surat tanah, keterangan kepala suku, keterangan desa, atestadu de, deklarasaun de. Ba ita lori ba tribunál, ba julga dokumentu. Ida halo audiénsia interrogatóriu ne'e só para sa aumenta. Mas importante iha disputa sivíl, disputa rai, la'ós problema ita ba presta deklarasaun. Mas problema tenke ser iha akordu ka lae, iha dokumentu ka lae, iha surat rai ka lae. Tribunál julga mak ida-ne'e, la julga ó-nia deklarasaun. Deklarasaun fatór atenuante para atu bele konjuga de'it. Ó-nia ko'alia ne'e, loos ka lae, tuir dokumentu ne'ebé mak iha. Ne'ebé tribunál iha disputa rai, diskute dokumentu. La'ós bolu pelaku ba atu husu. Oke, ne'e para ita entende lai nia mekanizmu. Portantu, iha mós konseitu direitu internasionál, iha mós, iha prátika, iha normál, iha ita-nia ordenamentu jurídiku, iha mós konseitu direitu kostumeiru, prinsípius kostumeirus, hukum adat. Iha hukum internasionál mós, ita hatene iha hukum adat, harus sama atu tau em consideração, entre aspas, consideração, iha situasaun ida temporáriu, até ke desizaun definitivu mosu. Depois ita iha ikus liu, hanesan ohin dehan, bá iha tribunál. Tribunál kuandu la iha entendimentu, la iha akordu, iha ne'ebá iha negosiasaun la iha akordu, bá tribunál. Iha direitu internasionál, ou ba kazu disputa rai nian, tribunál ne'e iha rua. Ida bolu dehan tribunál arbitráriu, ida bolu dehan Tribunál Justisa Internasionál. Iha faze rua. Agora ita fila ba kontestu Naktuka. Situasaun Naktuka ne'e, ita konta to'o ohin ne'e, iha ona 115 anos problema ne'e. 115 tahun. Ne'e la'ós problema foun entre Timor ho Indonézia. Hanesan ohin ita-nia PA hatete. Problema ne'e 115 tahun tiha ona entre Olanda ho Portugal. Problema ne'e mosu ona. Hodi depois, ninia dokumentu saida. Hanesan ohin dehan surat tanah ne'e mak ida ne'ebé, mak bolu dehan Tratadu Lisboa. Tratadu Lisboa ne'e mosu iha 1904, 1904. Ne'e seidauk iha problema, seidauk iha akordu. Akordu, artigu 1 to'o artigu ida ikus liu, ko'alia kona-ba fronteira rua nian. Mai ita. Avansa tan bem. Agora, dokumentu ne'ebé ohin dehan tratadu ne'e, nia kesi parte rua, vinkulativu. Pacta sunt servanda. Katak parte rua ne'ebé mak asina akordu ne'e, kumpre regras, aturan ida ohin hakerek. Ne'e hukum pozitivu. Ne'e mak bolu dehan Tratadu de Lisboa, 1904, Belanda ho Portugal asina. Iha dokumentu ne'e, ninia regras, primeiru, iha artigu 1, 2, 3, 4, 5 ne'e, ko'alia kona-ba saida. Nia ko'alia ba haketak fahe, ou deside, ita marka ita-nia fronteira ne'e, uza saida. Mak ko'alia dehan ó-nian sorin, ha'u-nian sorin. Ita ko'alia entre Olanda ho Portugal, rai kolónia rua, la'ós Indonézia ho Timor. Olanda ho Portugal. Liurai rua uluk iha ne'ebá, tuur rua, hatete dehan. Ita marka ita-nia fronteira, sura husi foho nia tutun, sura husi mota nia dalan. Ne'e hakerek akordu. Entaun komesa. Pasal 1, 2, 3, 4, 5, mai to'o pasal 27. Pasal 1 ne'e ko'alia hanesan ne'e, husi Salele mak besik mai. Pasal 2 mai tan klaran, pasal 3 mai tan, pasal 11 kona-ba iha Batugade, mota ida-ne'e mós problema hotu. Ami-nia mota, ita-nia mota sorin, ó-nia mota sorin. Karik foho mak manda, karik mota mak manda. Ne'e akordu. Mai to'o depois pasal iha ikus, mak ikus liu Naktuka ne'e. Iha pasal ne'e. Parte rua asina akordu, konkorda, ne'e dokumentu sah, Tratadu de Lisboa. Maibé, iha konseitu jurídiku, iha dokumentu ne'e falla iha buat ida. Ninia parte, kláuzulas finais, hatete dehan katak, kuandu iha problema, ita rezolve ho saida. Ba rai nian, iha agora iha akordu tribunál hotu, deside, iha akordu diplomasia, tratadu ba guerra, i bele uza meius hotu-hotu. Kuandu la iha solusaun, ita lori ba tribunál. Tratadu ne'e hakerek hanesan ne'e. Kompletu, ezatamente, buat hotu di'ak, mas falta buat ida. Falta buat ida, ke iha tratadu la hakerek, sai problema, ohin lori mai to'o agora. 115 tahun, la iha problema. Sira haluha atu hakerek hanesan ne'e. Karik mai iha oin, tanba forsa natureza ninian, forsa maiór natureza ne'e nian, mota ne'e mak depois taka tiha ne'e, loke fali kanál ba ne'ebá. Ita mantein sura hosi pontu ida primeiru ba, ita kontinua pontu ida segundu. Ne'e la hakerek. Se hatete hanesan ne'e, ita-nia akordu, ita-nia fronteira, sukat hosi foho ba foho, picos das montanhas, ou sukat hosi kanál B. Agora mota ne'e kan tinan ne'e halai ba ne'e, tinan oin halai ba ne'e, tinan kotuk halai ba ne'e. Hatete katak sukat hosi mota. Mas la hakerek dehan. Kuandu karik forsa natureza muda mota ne'e nia rohan mai iha, hosi ida-ne'e mai iha ne'e, ita mantein iha ne'e, la hakerek. Kelemahan tratadu ida-ne'e. Ida-ne'e mak halo agora, lori mai to'o agora. Ohin ita dehan, problema, se problema eransa Belanda ho Portugal. Mak lori mai agora, 115 anos ke ta lua. Ne'ebé se mak agora bá ko'alia fronteira Naktuka, hamriik iha ne'ebá, tebe rai. Ko'alia, nia tenke hatene, ó foin hamriik, ó iha ne'e mai, ó foin hatene istória. Problema ne'e mosu 115 tahun, seidauk rezolve to'o agora. Oke, ne'e konseitu Naktuka nian. Batang ne'e. Ne'e hanesan ohin ha'u dehan, iha akordu estabelese regras ne'e, rezolve problema ho diplomasia, ho mediasaun, ho ikus ba tribunál. Tribunál arbitráriu maka agora hanesan agora Timor. Por ezemplu, ita lori dokumentu tribunál arbitráriu, ha'u hatete, seidauk sei ko'alia ba ne'e, desizaun finál iha tiha. Sai iha 1915. Desizaun finál tribunál 1915, kan ha'u sura mai agora 2025 ne'e mak 115 tahun. Dokumentu ne'e sah. Se lae ita bá Tribunál Justisa Internasionál. Mas agora ita iha faze ida-ne'e. Agora ita dehan saida? Karik ita-nia soma Indonézia la to'o, entaun ita mós lori Indonézia ba Tribunál Justisa Internasionál. Bele. Mas haree ita bá ne'e, bá ho, ita bá ho, ita konfia katak ita-nia dokumentu suporta para ita manán ka lae. Fronteira tasi Austrália, ita fiar, ita bá, ita tribunál, manán. Mas fronteira Naktuka ita bá, manán ka? Presidente Lisboa. Ita kaer dokumentu, Tratadu Lisboa. Tratadu Lisboa, itu yang dia pasal satu tahun ini, kemudian dia, rezolusaun hatete dehan iha problema itu uza diplomasia, uza mediasaun, uza tribunál, tribunál deside, pacta sunt servanda. Katak nia mengikat kedua belah pihak. Keputusan hukum tetap iha tiha ona. Fallansu iha ne'ebé? La hatete dehan katak mota ohin ba ne'e, aban muda ba ne'e, ita mantein ida-ne'e hanesan pontu referénsia. La ko'alia. Entaun se la akontese Naktuka, mota muda, Belanda dehan pontu referénsia mak ida foun ne'e. Portugál dehan pontu referénsia mak ne'e. Diskute malu ba iha, ba tribunál, tribunál lee dokumentu. La bolu ema, la bolu liurai, la bolu prezidente. Nia haree dokumentu ida, tratadu. Pa, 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 pa. Iha ne'e la hakerek dehan mota muda, mota muda, ó tenke uza referénsia foun. Portantu, Belanda mak loos. Oke? Tratadu hanesan ne'e. Agora ita bá iha mapa. Bá iha. Ida-ne'e mak ha'u atu ko'alia. Tratadu Portugál nia aneksu dokumentu mak ida-ne'e, mapa. Mota ida-ne'e naran mota Noel Besi. Iha 1904. Ini sudah asing petina mira. Mota dalan ne'e halai hanesan ne'e, mai iha ne'e, pontu referénsia A. Atu sinál iha ne'e. Ne'e uslit sirkulia. Mai tamai, slide sini, tuir mai, bor di tapa, ada dia tuita. Oke. Mota maka ne'e, pontu referénsia A maka ne'e. Mota ne'e naran Noel Besi. Mapa antigu. Ita bá, ita perdeu. Bele husu ka sini, oke. Ita fila ba akordu ohin. Akordu ne'e dehan, ita define ita-nia fronteira liuhosi foho ba foho, marka klaran, ou liuhosi kanál mota. Iha akordu hanesan ohin ha'u dehan dala ida tan, la hakerek dehan mota ida agora hanesan ne'e, mak aban-bainrua nia mai iha ne'e, ita sura nafatin hosi pontu referénsia A. Ne'e la hakerek. Direitu internasionál ha'u dehan, tribunál julga dokumentu. La'ós bolu liurai, liurai ba tuur. Next slide. Mapa dois. Iha 1906, ne'e ha'u halo peskiza dalan. Ba iha, iha relatóriu hotu. 1906, maka akontese mota boot, inundasaun, temporada udan boot, halo com que mota ne'e komesa loke. Fila ba iha sorin. Tempu la'o, tempu la'o, tempu la'o, to'o 2010, kanál ne'e lakon tena tanba rai taka tena. Pontu referénsia mak ne'e. Mota ne'e mai iha mota foun. Tama slide tuirmai. Loke iha pontu B. Ida agora nia mota boot, Noel Besi. Kestaun mak koloka saida? Belanda, bele ba Tribunál Internasionál julga. Belanda julga agora ne'e kazu rua ne'e. Portugál dehan bele ba ne'e, ita mantein pontu A. Belanda dehan lae, ita kontinua agora iha pontu foun B. Ba tribunál julga. Uza referénsia saida para dehan mantein pontu A? Loke dokumentu sira iha. La hatete dehan, kuandu karik por forsa natureza, pontu ida A ne'e la iha tanba mota ne'e selu ba fatin selu, ita mantein pontu A. Dokumentu Tratadu Lisboa la hatete. Ba tribunál, tribunál deside tiha ona, iha 1915, pum, desizaun finál, pacta sunt servanda. Keputusan mengikat kedua belah pihak. La iha problema. Tanba saida, kona-ba saida, mai oin pontu referénsia pontu B. Maibé, hodi evita problema, tribunál mós foti pontu referénsia B, uza hanesan pontu referénsia, hodi fahe liña mediana entre pontu A, pontu B. Signifika saida? Fronteira tenke ser fahe iha ne'e klaran. Setelah itu. Nia hanesan ohin dehan tiha ona, iha tratadu hatete katak nia la mensiona karik kursus ribeiras ne'e muda, mantein ne'e la iha. Portantu, karena iha tratadu Portugál nian, kelemahan ne'e. Maibé, istória hanesan ohin dehan, istória naruk, 1910, negosiasaun falla. Ba iha entendimentu. 1912, liurai Portugál, ou liurai Belanda nian, ou Portugál, deskulpa. Komu sira uluk liurai, liurai ne'e iha ligasaun di'ak. Bele iha família, bele kaben, bele sai. Sira husu liurai Dinamarka nian, Denmark, agora bolu Denmark, Dinamarka. Mak tama iha mediasaun entre Belanda ho Portugál iha 1912. Tentativa ne'e mós falla. Falla tanba saida? Belanda lakohi fó uluk. Belanda dehan ita mantein pontu B hanesan pontu referénsia foun. Portugál dehan ita mai pontu A. Ba iha dokumentu la hakerek buat ida. Belanda dehan lae. Belanda sira uluk mantein de'it, ema direitu de'it. Sira manorin hukum, sira ba agora ema antigu, Indonézia ne'e hukum. Ami hanesan ne'e, ami senior na'in-rua. Maun Sebastião, maun Domingos, ami senior, ne'e oke, sira ba. Ami fakultas hukum, sira senior de'it. Ami aprende mós direitu Belanda nia uluk. Ne'ebé Belanda dehan lae. Ha'u hakarak pontu B. Akhirnya Dinamarka nia intervensaun, nia mediasaun falla. Ba iha dalan, 1913, Belanda halo tan ikus, diplomasia hotu falla, 1914, Belanda hatama kazu ba Tribunál Arbitráriu Internasionál. 1915, 1915, ona dia 115 tahun, keputusan final itu. Tribunál julga dokumentu tanba prinsípiu sira-ne'e. Katak iha dokumentu, ita deside, prinsípiu akordu ida, katak regras de utilização ita-nia fronteira, sukat husi picos das montanhas, ou canais de ribeiras. Hanesan pontu referénsia. Até que dia que ita klai eziste, ne'e pontu ida, até que dia katak karik iha mudansa kursus ribeira, ita uza mantein pontu foun, la hakerek klaru. Portantu, iha pertensia, iha trata, buat hotu tenke hakerek klaru. Para ita iha kekuatan hukum tetap. Komu dokumentu ne'e problema, mosu tanba ne'e muda husi pontu ida ba pontu ida, la iha kekuatan hukum tetap. Belanda manán kazu ne'e. Husi depois de 1915, 1915, mai ohin, Portugál la book tan ona. Kestaun ne'e anggap sudah final. Tanba Portugál la iha meius para diskute. Buat la'o, la'o, la'o. To'o iha 1945, Indonézia la. Mulai la'o, la'o, la'o. To'o iha 2002, ita mós restaura ita-nia independénsia. Portantu, problema eransa husi koloniál agora husi ba Timor ho Indonézia. Agora, saida mak ita halo, baibain. Ita-nia análize ne'e, hanesan ohin dehan, ita uza métodu rua. Tenke komprende direitu internasionál, joga hanesan, Nigéria hanesan, iha disputa sira-ne'e. Polítika tenke ser joga hanesan, ho diplomasia joga hanesan. I presiza duni, hanesan ohin dehan, Prezidente Autoridade Reker. Presiza desizaun konsiénsia koletivu. Komponente tomak Estadu nian, i espesiál ba maun António Silva Lusi. Para ita komprende. Kuandu komprende ona ida-ne'e, ema mai politiza i la iha, kuandu prezidente autoridade nian. Labele iha politizasaun, loos duni, labele iha partidarizasaun, loos duni. Tanba problema la'ós partidu mak atu rezolve ho Estadu Indonézia. Ha'u rona NGO balu dehan sabe. Ami sei hatama keixa ba tribunál. Hai. Personalidade jurídika, sé? Ó la'ós badan hukum atu keixa ba Estadu Indonézia. Ne'e só Estadu mak keixa ba Estadu, la'ós ó sidadaun mak keixa Estadu Indonézia. La masuk akal. Ha'u rona ida-ne'e. Ne'e hanesan karik ita halo aplisaun iha tribunál, maun rona iha plenáriu tribunál, plenáriu juís. Ó bá halo keixa, ó la'ós personalidade jurídika, indefere kedas, indefere halo tama, ó rejistu mós la rejistu. Se ó la'ós parte de vítima iha difamasaun, halo ke masih tu ba keixa, sé mak vítima, se ó la'ós parte, se ó la'ós personalidade jurídika. Tribunál la simu tan, só ita tadi. Agora de deputadu balu mak ba keixa. Maun sira tenke hatene. Portantu, ita-nia Tratadu Lisboa, desizaun vinkulativu, pacta sunt servanda, ne'e Portugál, ne'e labele sai tan. Desizaun finál sai, desizaun finál iha kontestu disputa internasionál, bolu dehan laudo arbitral. Laudo arbitral ne'e iha sistema agora iha tribunál, bolu dehan akordaun tribunál. Akordaun ne'e bolu laudo arbitral, tanba iha tribunál arbitrál. Maka laudo arbitral, akordaun tribunál deside, pontu nova referénsia pilár, foto bota na tuka. Tuir dokumentu akordaun 1904 ne'ebé hakerek pontu A, torna a ser definida no ponto B. Ne'e desizaun tribunál. Sé mak kontra dehan. Agora, ita bá hakilak, bá hakilak ke tribunál deside, tribunál internasionál deside ke entre Estadu rua tenke kumpre, ita bá golo-gala, golo-gala, bá fahe malu, kesar malu, manipula malu, informa sala-sala, rezolve, rezolve. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.